তো তেখেতৰ চেনেলটো যিসকলে চাই আছে, লাইক, কমেণ্ট, শ্বেয়াৰ, চাবস্ক্ৰাইব চব কৰি দিব। আৰু ধুনীয়া ছোৱালী দেখিলে মুখৰ পৰা কথাই নোলায়। তো কৰি দিয়ক আৰু, চব কৰি দিয়ক আৰু। থেংক ইউ। Hi guys, kumríksudung appíngém Taid Omé Vlog sokké ako lékoda. So mélo video tangko bigabong, silo next day. Second longé odokké gídung, sé DK Rostar bí wife délang bí dung. Mé kampodang. Hi, hi, hi. So, 10ta mali sokké hi bito. Gate dolok video start toma, ara:sok bukun ge:la pé start dobong. Odokké nolu ma:me okolo dungkan? Jun Kareng. Jun Kareng. Bini kan mane gípuran ge:la okolopé gípé kam pa:tomé pa:toma ako pa:to pé amar opé gípé lagkang, so supak ríksutoku. Odokké sila yo ka:po:to pén. Silo kap. To ka:to dé YouTuber gípungém dobong. Appíng mé:pola du:mílo mon ngolusin mé:pola dulai. Ngo vlogging ém bonaido. Odokké ngokké ída first meet up hoi. Appíng léko. So, supak tangki sino solila dung. Meet up so:pé gíné takamém kumríksudung. Ngok amin Dipali Taid, ngok do:lung Simen Sapori, odokké ngok channel amin Taid Omé Vlog, odokké ngok channel do vlog video ém sin bonaido, odokké short video ém sin ako annyíko bonaido. Odokké appíngé ngok channel support bilang, bojeko kulinam ma ima da baru. Odokké appíngé support bimílo, aya bitíla gímílo, ngosin aru video motíla gípénammé da. Thank you. Guys, supak nolu sagla tíl dun ka:begai rupé ída ngolukké Tanvi bí dung, Kamputi mine hi. Hi. Aidu. Aidu. Oh, kangkané ngoluk Tanvi bí, silo finally real pé ríksuranto bong. Ngolu video ngot ka:la du:dak, odokké silo ríksuranto aru sé Boxer bí sin, Boxer. Hi ém to. Hi. Élé ngolukké gumrag so:né so:la dung, odokké background dém ignore tobo pén, gumrag so:né dém so, odokké ngoluk agomém tatto pén, Tanvi ngoluk agom sém background ém ignore ém nai. Odokké so, aipé mé:po dung mane Tanvi mé ríksula silo. Tanvi, nolu sé:ko sé:ko tan? Ngo, ba:bu bí, ngo, ba:bu bí, Boxer bí. Oh, aida. Nolu ma:mé kapila kutoma? Ngolu mai bhagola kutoma. Oh, aida. Ba:bu lang ba:bu bí ka. Aru short video bonai kuma bone? Short video bonai ko. Bonai ko na? Aida. No kone, no okado. Légam lubiyé. Ei, Kamputia. Ingraji pé, I love you. Mising mudak, aipé mé:dak nom. Tatpodang Kamputia ni:tom monam sé. Tatpodak, émpigél aluna pinna tingam pawanang na. Émpila ko Maura, lokko kora, bembo sawali aluré okko, mokka Maura. Sudduka piliyampa tatpuna. Boxer dalam nam émpé ngoyo, ya datok dinna sita dorbi kannai. Area so mila mana tani:dé ngoluk ta:ta bulu dai. Area, Maura, area so na ngau api kanadé no ta:ta dé apa mana. Dém kapil usma. Ta:ta dé gíyém basula, MAC kangoram no supakoma. Tupika. Tupika nang akoi domolama, bune ké MAC kangoram nam tauma man. Hei Kamputia, poro tu pulang. Sé dole ko bí MAC nung magiang. Sibon sé konang ambe barda kang kunang no kang nu MAC kanam nalulangkan. Pujari dé jadu kora tuna tabam bom goda. Pujari dé jadu kora tuna tabam bom goda. Yakadan gel marbulu. MSO mogoda. Ha, Maura. Nogoi dialogue ko kilurara. Ngolu lama piya mai, sé Kamputi mé luyo sunam dé, boro lakang suje sunam dé Maura. Lubi duku. Lauk le tosan kang, tapak le tosan kang. Kamputi mé luyo sukolang kesudan kikang. Hi, supak ngolu Mister Raja bím boríksukolok da, appíngé so:ríksula, ka:tok bélé lampure. Aru gumrag team ésin dung. Dipsika. Ha, bara subito. Sodu. Télé gumrag team majot do gímota, odokké ngolu ruwe asak do gedakto. He, ladies line dé, odokké lé koklu dé. मिस्टर राजा, मेरे दिल में आजा। মিষ্টাৰ ৰাজাদাক আমাৰ মিচিং He, supak Mister Raja logor গতিকে আমাৰ সন্মানীয় অতিথি, আমি অতিথি হিচাপে, মুখ্য অতিথি হিচাপে, চিফ গেষ্ট হিচাপে মাতিছোঁ, আমাৰ দাদা ৰাজা, এখেতৰ লগতে আজি মই মেজিকখন কৰোঁ। গতিকে এতিয়া ছাৰ, আগতে কৈ দিওঁ আকৌ, মোৰ কিবা হ'লে দায়ী আপুনি আকৌ। কেমেৰা অন আছে চব। আগতে কৈ দিছোঁ কিন্তু। আপুনি ছাৰ মেজিচিয়ানৰ ওপৰত ভৰসা, বিশ্বাস কৰক। আপোনাক মই কিবা এটা যদিও কৰোঁ, কিন্তু যদি ভালো কৰে, মই কৰিম। যদি বেয়াও হৈ যায়, ভাল কৰিবলগীয়া এটা মেজিচিয়ানৰ ওপৰত আপুনি বিশ্বাসটো ৰাখিব লাগিব। একদম, নিশ্চয়। অ'কে। গতিকে বেছি দেৰি নকৰোঁ। ছাৰৰ কাৰণে মই স্পেচিয়েলি কিবা এটা আনিছোঁ। এইটো এটা মানে ছাৰৰ কাৰণে মই To guys, supak doge tungge:la da:dang bulu tedla dung. Odokké bím lékoi ríksukuma:dé longko first time ekbar ko ríksuka bím bulum dobo kai. Odokké kampon kai bani gíka, kampon kai mai pasina ola dung émpé mun lékoin kangkuma:dé deki gabong. Odokké bím ríksuge:la hi mélo video la:tomang, bonaitomang, odokké silo ríksudungku. Odokké kai mai pasina ola dung, aidung kai. Aidung, aidung. Ngosin dung pasina ola dung. Lékodang ríksupalang kulang ém aipé mé:po dung. Sé Taid Omé Vlog kan takamé na pé ka: kumpala dung. Sé ngolum kapé support bidi, bím sém support la. Bíkké 2K besi ka gubong, lomdanna 5K imoto. 3K. Besi ka. So, video mai kering kamang mo. 3K besi kabong da, pun prothome congratulations, 3K lopé. Odokké lomdanna 10K imotok, bottépagné cake gadla dopé. Odokké vlog kurem dolo, aidok para adon adon share lang, awké awké mobile status adon ajak lébitopén. Nolupé asirbad bimílo agoloi gíyé. Odokké, appíng kampo yaka sok si moyok, ngo botténé YouTuber bí édin yadém pé moyok. Appíng YouTuber, appíng information beleg beleg pé bidak, appíng kídarém support nam dé aidak, ka:nam dé aidak. Odokké, so nosin aipé video motíla du:tok aru aipé modak. So aipé kangkano igedi. So odokké, ainé do:réko, ainé ko kosin lagiyé pai, bím sompaliné ko. So supak ngolu next video do ako okaidém, night program dém meligyé, odokké supak silokké longésok program dém, so:ng hendu bong, odokké to bye bye. Silok légapé.